Tâng poang tarưp nâi hái rien parnai Yiang tâng Ti-muthê 2, pún 2, rana 21 toâq rana 26, cớp la câu gốc ki Yô-sũa pún 24, rana 15. Hái sâng tâng bar ntốq nâi án atỡng yỗn hái tễ ŏ́c hái cóq rưoh. Tâng tangái nâi hái dáng la cỗ nŏ́q ma hái cóq rưoh. Ngkíq tâng tangái nâi la tâng dỡi tamoong hái, dũ ranáq, tâng dũ ramứh la hái cóq rưoh. Tễ sana cha nâi, tampâc tâc nâi, ranáq táq nâi, hái cóq rưoh. Yuaq la sa‑ữi sana tỡ bữn o. Hái nhêng ki pai o, ma tỡ bữn o. Cớp ranáq la machớng ki tê. Hái nhêng ranáq léq têq hái táq, ranáq léq hái tỡ têq táq, ranáq léq hái tỡ riap táq, la hái cóq rưoh. Tangái nâi dũ ranáq la hái cóq rưoh. Lứq la hái pai la tâng dỡi tamoong hái, hái táq muoi ranáq ntrớu la cóq hái rưoh nhé. Ngkíq hữm alới ca chụp bóng sâng, chụp bóng ma hái achỗn tâng mạng hái la cóq hái rưoh, hái nhêng aléq ca lứq la đẹp tháng, aléq ca o tháng, aléq ca nêuq tháng ki hái achỗn. Ki la máh ranáq tâng dỡi nâi. Ngkíq ma ranáq Yiang ễn, ngê Yiang ễn, parnai Yiang atỡng hái la hái cũng cóq rưoh. Hái cóq rưoh. Tâng poang tarưp nâi hái hữm la tâng parnai Yiang atỡng hái la bữn bar rana. Tễ adớh la hái doc saráq, tễ adớh la atỡng hái bữn bar rana. Muoi la rana hễp, bar la rana la‑a. Dŏq hái têq pỡq rana hễp la chu ntốq tamoong, chu cruang Yiang. Ngkíq hái cóq rưoh. Tâng poang tarưp nâi parnai Yiang atỡng hái tâng Ti-muthê 2 nâi la atỡng hái cóq rưoh, án pai nŏ́q: Khân cũai aléq dáng rưoh ĩt ŏ́c o. Khân cũai aléq dáng rưoh ĩt ŏ́c o. Nhũang lứq tangái nâi hái nhêng la sa‑ữi ramứh ĩn cứq pai tễ adớh, dũ ramứh la hái cóq rưoh. Lứq la hái hữm noau tâng dỡi nâi la noau táq mul rup, noau yỗn cũai sang, noau ễq cũai sang. Tễ mbŏ́q cũng bữn ki. Cỗ ngkíq hái hữm la Yô-sũa atỡng cũai I-sarel tễ mbŏ́q: Cóq anhia rưoh. Anhia rưoh, anhia yoc ễ sang yiang aléq, sanua nâi anhia rưoh. Hái cóq rưoh tangái nâi toâp, yuaq tỡ bữn hỗi léq noâng, tỡ bữn cơ hội léq noâng ma dŏq hái rưoh. Dŏq hái riap chíq voai, dŏq hái pỡq chíq voai, ki tỡ têq rưoh noâng. Ma ŏ́c nhũang lứq ma hái cóq rưoh tâng dỡi tamoong hái la rưoh sang toam Yiang. Nâi la ŏ́c nhũang lứq ma hái cóq rưoh. Nâi la ŏ́c o lứq ma hái cóq rưoh, la rưoh dŏq sang toam Yiang Sursĩ, tỡ la rưoh dŏq táq ranáq Yiang. Ŏ́c ma sang toam Yiang nâi ki án bữn bar ý, muoi la hái sa‑âm Yiang cũng la tâng ŏ́c hái sang toam. Muoi ễn la hái táq ranáq Yiang, hái sa‑âm Yiang cũng la ŏ́c hái sang toam Yiang. Ngkíq ma tangái nâi hái cóq rưoh la tâng dỡi tamoong hái nhũang lứq la hái táq nŏ́q dŏq hái bữn sang toam Yiang Sursĩ. Hái dáng tâng Tangái Rlu nâi cũng sa‑ữi. Sa‑ữi lứq ranáq dŏq radững hái, yỗn hái la tỡ bữn têq sang toam Yiang. Bữn sa‑ữi ranáq táq yỗn hái miaq. Tâng Tangái Rlu nâi án ca pỡq thi, án ca pỡq họp, án ca pỡq nhận crơng noau vơi, án ca pỡq họp phụ huynh cũng bữn. Hái hữm tâng Tangái Rlu ma cũng sa‑ữi ranáq. Ngkíq ma parnai Yiang pai ntrớu? Hái cóq rưoh. Hái cóq rưoh tangái nâi la dŏq sang toam Yiang Sursĩ, hay la hái rưoh dŏq pỡq táq ranáq canŏ́h. Hái cóq rưoh đấy. Hái cóq rưoh muoi ranáq thôi, tỡ têq táq bar ranáq, vừa la sang toam Yiang Sursĩ hỡ ma vừa la sang mul rup hỡ, Yiang Yê-su pai raloaih lứq. Cỗ ngkíq tangái nâi hái cóq rưoh la dŏq sang toam Yiang Sursĩ, nâi la ŏ́c nhũang lứq ma parnai Yiang atỡng hái. Ma Yô-sũa adớh atỡng proai tâng dỡi ki: Sanua nâi anhia cóq rưoh. Anhia yoc sang toam Yiang Sursĩ hay la anhia sang yiang aléq. Ngkíq ma dống sũ Yô-sũa la yoc ễ rưoh dŏq sang toam Yiang. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi sa‑ữi ŏ́c ma ễ dững hái. Sa‑ữi ŏ́c ễ cayoah hái tâng giờ hái rôm rien, tâng ŏ́c sang toam Yiang, ma ễ catáng hái, ma hái cóq rưoh. Hái cóq rưoh la dŏq sang toam Yiang hay la dŏq táq ranáq tâng dỡi nâi. Hái dŏq sang toam Yiang Sursĩ hay la hái miaq hái pỡq chu ranáq nâi ranáq ki. Sa‑ữi náq cũai tỡ bữn chanchớm ŏ́c nâi. Hái yoc ễ pỡq chu léq hái pỡq. Hái yoc ễ táq ntrớu hái táq. Có thể tangái nâi la bữn việc nâi việc ki, hái sẵn sàng táh la sang toam Yiang, hái pỡq ranáq hái. Ki la cũai ca tỡ bữn rưoh. Cũai ki la cũai án tỡ bữn chanchớm, án tỡ bữn rưoh, ma có thể án rưoh, ma án rưoh ngê tâng dỡi nâi. Ngê bar ễn ma hái cóq rưoh la ntrớu? Rưoh ngê dỡq ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ. Hái sâng tâng parnai Yiang pai tâng ntốq nâi, câu 22 pai neq: Cóq anhia rưoh, khân cũai léq dáng rưoh ĩt ŏ́c o, cớp tễ táq ranáq sâuq. Câu 22, chơ, cóq anhia viaq yỗn vớt tễ máh ranáq sac sai cũai póng noâng yoc ễ táq. Ma cóq anhia chuaq ngê neq, ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ. Nâi la hái cóq rưoh ngê ỡt tanoang o yáng moat Yiang. Hái cóq rưoh, hái cóq chuaq. Hái cóq nhêng, tangái nâi la, nhất là tâng máy điện thoại hái nhêng. Hái lướt, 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 lướt điện thoại, ki hái cóq rưoh. Máh ŏ́c hái nhêng ki pĩeiq tỡ bữn choâng moat Yiang, tanoang o tỡ bữn choâng moat Yiang. Táq dỡq tâng máy noau la hái bo hái ramóh tâng trục trặc. Có thể noau kết nối cớp máy điện, tivi nâi ki án palớih chu nâi. Hái hữm la, hái cóq nhêng máh ranáq ntrớu hái táq yỗn têq la ỡt tanoang o yáng moat Yiang. Hái cóq rưoh, tâng máy hái nhêng sâng hái phải rưoh, tanoang o tỡ bữn choâng moat Yiang, hái nhêng. Hái táq máh ranáq canŏ́h ễn hái cũng rưoh, hái nhêng la ngê nâi tanoang o tỡ bữn choâng moat Yiang. Án pai ntốq nâi cóq anhia viaq tễ máh ranáq sâuq, ma anhia cóq chuaq yỗn ỡt tanoang o, cóq chuaq ngê neq, ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ. Hái cóq rưoh. Khân lứq hái tỡ bữn rưoh la tỡ têq tanoang o choâng moat Yiang. Khân lứq hái ma yoc ễ táq ntrớu hái táq, hái tỡ bữn rưoh noâng ngê léq la o. Hái phải rưoh đấy. Hái pỡq chỡng sana hái nhêng la, cứq dốq cứq chỡng ravéh ma la sarễ nũng yôp, tỡ bữn rưoh. Tỡ bữn rưoh la, cứq dốq chỡng sâiq alic, tỡ bữn rưoh ki, cứq hữm. Hái tỡ têq cha, hỡi nsóq nsóq toâq, ki hái tỡ bữn rưoh la. Ki ma hái rưoh têq hái nhêng thử, nơ, alic nâi la o tỡ bữn, bát nâi la o tỡ bữn. Toâq ki cứq chỡng ra sâng dáng ntrớu léq ki têq cha luôn. Cỗ tian ntrớu? Cỗ tian hái tỡ bữn rưoh. Choâng moat Yiang Sursĩ la machớng ki tê, hái nhêng ŏ́c nâi la o tỡ bữn choâng moat Yiang. Khân lứq hái ma tỡ bữn rưoh, hái tỡ bữn nhêng ki, hái táq máh ranáq ma tỡ pĩeiq tỡ o choâng moat Yiang ki lứq la hái tỡ bữn cỡt kia ntrớu tễ Yiang. Moâm ễn hái rưoh ŏ́c ntrớu ễn la, toâq ŏ́c bar ễn la, cóq anhia rưoh ŏ́c ayooq níc yớu. Ỡt tanoang o yáng moat Yiang Sursĩ nâi, rưoh la ngê la sa-âm samoât nâi, ayooq níc yớu nâi, ỡt ratoi cớp yớu nâi. Nâi la máh ŏ́c ma hái cóq rưoh. Hái cóq rưoh ranáq ntrớu hái táq ma hái têq ratoi cớp yớu. Hái rưoh ranáq ntrớu hái táq ma hái têq ayooq níc yớu. Hái rưoh ranáq ntrớu ma têq hái sa-âm la pacái. Hái rưoh ranáq ntrớu ma têq hái viaq tễ máh ranáq sâuq, hái rưoh. Khân lứq hái tỡ bữn rưoh ki, lứq samoât, ŏ́c sâuq cớp ŏ́c o la ỡt parnơi, ỡt cheq racheq. Khân lứq hái tỡ bữn rưoh ki, lứq la lambao lứq hái nhêng, lambao lứq hái táq, lambao lứq hái ĩt. Tangái nâi nhất là máh cũai póng. Án pai ntốq nâi cóq anhia viaq tễ máh ranáq sac sai máh cũai póng dốq yoc ễ táq. Tangái nâi nhất là cũai póng, hái cóq rưoh. Cứq sâng léq nhịp hành thứ tờ, một số cũai póng ma bị yiang sâuq nhập. Một số cũai póng ma ỡi ma lia ki. La án pai bữn nguyên nhân. Bữn nguyên nhân ki la ntrớu? Muoi là do máy. Bar là do có thể là alới sử dụng là dỡq nguaiq ki, dỡq ntrớu ki, táq yỗn cũai hái sẽ rúng. Cỗ ngkíq tangái nâi hái phải rưoh là quan trọng lứq. Hái rưoh, chu léq hái pỡq, chu léq hái táq, ranáq ntrớu hái táq, táq la, ngê ntrớu hái puai la hái phải rưoh. Khân hái ma tỡ bữn rưoh la lambao lứq hái cuchĩt. Lambao lứq hái cuchĩt. Ŏ́c nâi la tỡ têq bar rana ki ma hái táq parnơi, nha hái cóq rưoh. Vì án bữn bar la, muoi la chu cruang Yiang, bar la chu pông sarloac. Ma muoi la pỡq rana la-a, bar la pỡq rana hep. Tỡ bữn rana thứ ba, rana pái yỗn hái, tỡ bữn, tỡ bữn. Cỗ ngkíq tangái nâi hái cần dứt khoát táh ŏ́c ma ngê sâuq. Hái cóq rưoh la tỡ bữn noâng la yoc ễ táq máh ranáq ma sâuq nâi, ŏ́c la ralỗih nâi, ŏ́c rasuon nâi, hái cóq rưoh, chỗi yỗn noâng la ranáq ntrớu ma táq yỗn hái cỡt tahũn sâuq, cỡt sâuq mứt, ma hái phải rưoh yỗn bữn mứt lamên ễn. Hái nhêng với cứq táq ranáq nâi ki o tỡ bữn. Hái, cứq táq ranáq nâi la táq yỗn án ki tahũn sâuq tỡ bữn. Hái phải rưoh, hái phải nhêng. Cớp cứq tatâng máh ranáq nâi la pĩeiq tỡ bữn choâng moat yớu. Hái phải rưoh, ĩn parnai Yuan pai la: Lời nói chẳng mất tiền mua, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau. Hái cũng phải rưoh, tễ parnai pai hái cũng cóq rưoh. Tỡ têq hái yoc ễ pai ntrớu pai, hái yoc ễ lai ntrớu lai, hái cóq rưoh. Khân lứq hái ma dáng rưoh, ki parnai Yiang pai ntrớu? Khân cũai léq ma dáng rưoh ĩt ŏ́c o, ki Yiang Sursĩ lứq la tâc cũai ki. Yiang Sursĩ tâc cũai ki. Cớp dỡi tamoong cũai ki, ki án pai ntrớu? Dỡi tamoong cũai ki lứq la bữn bráh o yáng moat Yiang Sursĩ. Máh ranáq nâi, alới ca sang Yiang Sursĩ, cớp bữn mứt bráh o yáng moat án. Dũ tháq cũai ca lứq táq puai ngê Yiang Sursĩ, dáng rưoh ŏ́c o, viaq tễ ranáq sâuq, ki lứq samoât cũai ki la bữn mứt bráh o choâng moat Yiang Sursĩ. Chỉ có ống cũai mứt bráh o nơm la bữn mut tâng cruang Yiang Sursĩ ntun nâi. Ống cũai ca mứt pahỡm bráh o nơm têq bữn ramóh Yiang Sursĩ, têq bữn hữm Yiang Sursĩ ntun nâi. Ki ma tangái nâi hái dáng la yiang Satan án tỡ bữn lambao dŏq acláh hái. Yiang Satan chuaq sa-ữi rana dŏq dững hái, táq yỗn hái clŏ́c rana nâi la rana ki, yỗn hái sapil. Ki ma parnai Yiang pai khân lứq hái ma dáng rưoh, ki trô hái racláh tễ ngê yiang Satan. Án pai tâng câu la 26: Khân alới táq ngkíq, alới tỡ bữn yoc puai noâng ngê yiang Satan. Nâi la samoât riang alới bữn racláh tễ acáp yiang Satan. Tỡ bữn lambao yiang Satan ma đã cỗp hái, coat lứq dŏq racláh hái. Chỉ có hỡi léq ma Yiang Yê-su toâq chuai hái. Chỉ có ống Yiang Yê-su nơm yiang Satan ma ngcŏh. Ống la Yiang Yê-su nơm la yiang Satan ma cucốh cucũoi sễq Yiang Yê-su: Yê-su ơi, sễq anhia chỗi apŏ́ng hái chu pống sarloac. Hái dáng ntốq pống sarloac nâi la khủng khiếp. Ma chính yiang sâuq ma án cucốh cucũoi Yê-su: Yê-su ơi, chỗi apŏ́ng hái chu pống sarloac. Ntốq ki la ntốq náq ma chính yiang sâuq ma tỡ khớn pỡq ntốq ki. Ma parsốt tháng la ma chu ntốq ki Yiang apŏ́ng án. Ki ma yũah toâq thời điểm. Ki tangái nâi Yiang noâng yỗn yiang Satan tự do. Án pỡq thũ phếq hái, pỡq dững hái. Án pỡq na nâi na ki dŏq dững hái, ma hái tỡ bữn rưoh, hái tỡ bữn nhêng. Ki vô tình hái chuat acáp án. Án to hái, án tôm si hái. Hái chỗi pỡq chu ntốq ki. Khân lứq hái hữm la ranáq sâuq chu ntốq ki, chỗi pỡq. Ĩn la cứq sâng nôn suar níc la ma la achuaih la, chỗi cũai ca họ ki, a vô đô suar níc. Noau pai mới chỗi pỡq chu vil ki nơ. Yiang sâuq tâng vil ki sa-ữi lứq nơ. Mới chỗi pỡq. Tỡ bữn ngcŏh, án cứ pỡq. Parsốt tháng ki yiang sâuq tấn công án, chơ án thất bại, cớp chu. Hái hữm la tangái nâi tâc dỡi tamoong hái, hái cần puai parnai Yiang. Hái nhêng tâng ĩn saráq tadơi tadơi hái duai. Bữn bar rana nơm tangái nâi hái rưoh. Muoi la rưoh sang toam Yiang Sursĩ. Rưoh dŏq ỡt tanoang o yáng moat Yiang. Rưoh dŏq hái têq sa-âm samoât samơi. Rưoh dŏq hái têq la manoaq ayooq níc manoaq. Hái rưoh dŏq hái têq la manoaq ratoi cớp manoaq, manoaq la tỡ bữn soq chóq manoaq, ki hái cóq rưoh. Khân lứq hái tỡ bữn rưoh, hái yoc ễ táq ntrớu hái táq, hái yoc ễ pai ntrớu hái pai. Ki sễm ai hái bữn ŏ́c ngua, sễm ai hái bữn ŏ́c a-ĩ tâng mứt pahỡm, cỗ tian hái tỡ bữn rưoh. Hái yoc ễ táq ntrớu hái táq, hái yoc ễ pai ntrớu hái pai, hái yoc ễ pỡq chu léq hái pỡq, ki thất bại cho dỡi tamoong hái. Ki rana léq hái pỡq, ki parsốt tháng án tớn toâq ntốq ki la plô dáng. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi sễq Yiang chuai anhia cứq. Dũ náq hái tôm la tamoong cutễq nâi, dũ náq cóq rưoh. Ki ma sễq Yiang yỗn hái bữn ŏ́c rangoaiq, sễq Yiang yỗn hái bữn chớc tễ Yiang dŏq hái têq dáng rưoh ŏ́c o. Chỗi rưoh máh ranáq sâuq. Khân cũai aléq ma dáng rưoh ĩt ŏ́c o, têq táh ranáq sâuq, cũai ki samoât tangan moat dŏq miar yỗn ncháu tâc. Cũai ki têq táq ranáq o yỗn Yiang Sursĩ. Lứq Yiang Sursĩ khoiq tễng tâng mứt pahỡm án nhũang yỗn cũai ki têq táq ranáq o. Hái dáng Yiang Sursĩ tễng hái dŏq hái táq ranáq o. Ki ma tangái nâi sa-ữi cán sâuq dŏq radững hái. Hái cóq rưoh. Hái tamoong cutễq nâi la tamoong parnơi tâng ranáq sâuq. Yê-su câu sễq tâng saráq Yang 17. Yê-su câu yỗn hái la câu yỗn hái têq viaq tễ máh ranáq sâuq tâng dỡi cutễq nâi, tỡ cỡn án ễ dững chu chíq hái, ki tỡ bữn. Ma án yỗn hái noâng ỡt tâng cutễq nâi dŏq hái táq ranáq Yiang. Án câu sễq yỗn hái dáng rưoh ĩt máh ranáq o. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi sễq Yiang ayooq anhia cứq. Hái ayooq con acái hái. Hái nhêng con acái hái. Nhêng án, atỡng án, yỗn án nhêng tâng máh ranáq ntrớu án táq pĩeiq tỡ bữn choâng moat Yiang. Cỗ ngkíq tâng tangái nâi hái cóq rưoh. Rưoh dŏq têq hái bữn la ỡt tanoang o choâng moat Yiang Sursĩ, cớp bráh o choâng moat Yiang Sursĩ. Hái rưoh dŏq hái têq Yiang Sursĩ tâc hái táq ranáq Yiang. Hái rưoh dŏq hái têq la racláh tễ ngê yiang sâuq, ki cóq anhia rưoh ngê o. Cóq anhia rưoh ranáq pĩeiq ơi. Khân lứq anhia tiếp tục táq níc máh ranáq sâuq, ki tỡ bữn cơ hội noâng hái. Ma bữn bar rana thôi yỗn hái rưoh. Cỗ ngkíq sễq Yiang ayooq anhia cứq, cớp sễq Yiang tâc dũ náq hái, cớp chuai dũ náq hái, yỗn têq hái bữn muoi dỡi tamoong bráh o, cớp hái têq racláh tễ máh la ngê yiang Satan yoc ễ táq hái. Cỗ ngkíq sễq Yiang chuai anhia cứq, sễq nhơ parnai. Amen.